Dèyaq gø Gvray mòngkà talv̄m wàí mvshǿl kà vgō nø Gvray móngdàn nvng ang døngman lòng svng vzv̀ng lá ràe wa we mòngkà kèní dvdvmlv́m wàí Luka 12 tut 22 ciq 34 ciq, Mati 6 tut 25 ciq kèní 34 ciq, Roma 14 tut 17 ciq mvshǿlrì taq shù nò we íe. Dèni nøngmaq nø kadø í we lvpat taq vl ráshà we nøngmaq shvngbe vdè nø vdèí sháì we íe. Darì vkup vkàng maq lvpat nvng bvttut màbóngá mì vcì vkàng maq vkup vkàng maq lvpat nø nvpni gø nvpnǿng gø vdè nònggùn svng vdè dvzaqshì we svng vrá vdè dvdvmnøt vdè shánøt vdè svng wa vlǿmshì we nøt taq vl nø tiqní nø tiqní nv̀m dvdø yà ngà we íe. Nvpnǿng dvpvt dènǿng vdè nònggùn kù ngà lv́ng nø ngúcì yvt wa kobvt dvzaq dvkv́ngshì weí vdè nònggùn vdè v̄mshìe wa we nøt wawa vl nø vdè nònggùn vdè svng wa vlǿmshì nø vdè góngsha vdè lvpat svng dvkúmshì vlǿmshì weí lvpat dvbé yà ngà. Dvmø̀ Gvray wa we nø nøt vdòng kèní svmaqmaq sháò we ínìgø kadø vl pè íe, kadø í pè íe wa lòng chaqdvp mvshá yà ngò. Wedø í rvt kadø vlǿmshìlv́m, kadø noqlv́m, kadø vpǿ svre rà we mvsháò rvt angmaq lvpat taq vcvk vbat 70 nǿng 80 nǿng cúnshì nìgø vhúng wawa í yà ngì we svng shá lún we íe. Wervt vcì vkàng vkup vkàng maq lvpat nvng dèni nøngmaq lvpat nø kadø gø màbóng we zìdvng taq shá lún bǿshà vl lún bǿshà gvzá dvbùlv́m lú nì we angni gø íá mì. Iwe nøngmaq lvpat dvbùlv́m nøt shø̀mlv́m lú nì we nø pv́nmv́n dvmø̀ Gvray kaq shá lún bǿshà we nvng kv́m nø noqshì lún bǿshà lòng íe. Vpè mènvm shvngrìé, dèni dèyaq lvpat taq nøngmaq nøt bùmlv́m nøt vtvng kèní dvshàlv́m vlǿmshìlv́m rà màvl we lvpat angni angyaq taq vsvng tv́ngzàcè lvpat taq nøt vdǿnshì nø dvbú vtvng dvbùlv́m lún bǿshà we lvpat nø Vkàng Yesuí chutchv́ng daqì nø ang móngdàn nvng ang døngman lòng dètánā daqshà lòng íe. Yalòng paqzí svng sháni shá ràì we íe. Kàngpè Yesu rvgaq tø̀m vl daqì dvgvp Gvray pè svng tøptøp wa mvsháò mvcíng mvrà lò rvt nøt vlǿmshìrà nøt dønglv́m mvlú nò nø vsvngrì nø góngsha dang gø gvzá v́l dvshà we nèí mvyv́ngshì we pvlàcè dang gø nècǿng vní í we yà ngò dvgvm angmaq nø vlǿmrà nøt shø̀m nøt tø̄mshìlv́m rà bvttut màdá we vsvng í nø roqshú màdá we vyv̀ng ré rì dø í we svng yv̀ng bǿà. Kàngpè Yesuí angmaq svng ang mèpvng zv̀n ra we vsvng loqsok loqga rì kaq vzøm wàng dv̀ngdè yv̀ng rvgaq mvrùl yv́ng rvgaq angni ang rvtø̀ dvbéò nø angmaq kapà rà we sháò dø Gvray móngdàn tvrà nvng Gvray kaq kv́m nø noqshìlv́m vlǿmshìlv́m dvbù shv̀ngkàrì shvngøt yà ngà we íe. Kàngpè Yesuí shvngøt nò we taq namaq nø kapà v́mlv́m wa nø gø̀nshaq cúnshìlv́m dvpvt gø kapà gwāshìlv́m wa nø namaq góng dvpvt gø góng mègìnøngni gø̀nshaq cúnshìlv́m dvpvt v́mlv́m gø shagóng gwāshìlv́m dvpvt gø v̀llv́m dvpvt gø nøt mèdèshà nøngni góng mègìnøngni a lòe. Wedvgvp Kàngpè Yesuí shù nò kà svng angmaq vsvng loqsok loqga nø ang svng vdaq dv̀ngwa dvjaqò nø mvngat dv̀ng wàò taq sórí nøt gvzá lúm nø tá yà ngà. Kàngpè Yesuí zv̀n dvtut shvngøt nò nø angmaqí cíng yùnlv́m dvpvn kà shvbóng kèní shù nòe. Eyv̀ngnøng dvdvm dèdvmnøngé vzøm wàngø cacèrì cv̀ngkárì vzøm wàng nìnàrì nø rvmá gø mvwavm mvzí dvyø̄ gø mvwø̀nvm, dvkøm gø màdvkømvm, dvrè gø màdvkømvm, rvdalv́m vzá v̄m vzá gø màdá í we, gvrayí angmaq svng ni vrv̀m shaqá mòe. Namaq nø vzøm wàng nìnà carì mvdv̀m té nàpǿnønge. Namaq v́mlv́m aqlv́m nvng v̀llv́m dvpvt ngóng dègishìnøng weí, vdè lvpat svng tiq rvtøcè rvdùngcè rv̄m gø èngutshìnøng we kagǿ èv̀lnønge. Cv́m vtv̄ng we yapv̀n cèdv́ng namaqí wá mèngutnøng nìnø, dvgárì rvt pàwá pàwá lv̄m góng dègishìnønge ma. Vkú wvtrì kadø dø telong we svng èdaknøng èyv̀ngnøng. Wvt werì nø dvzaq gø màdvzaqshì, yì gø mvyishì a lòe. Solomon koqkv́m dvgùng gvzà ngø̀r dvgvp dv́ng yarì tiq wvt dv́ngte shvla we gø ang gwashì mvlún yà ngò. Kv́mnøt ècv̀mnøng rìé, mvlì shønharì nø dèni cúnshì nø nvpni nø svmi taq wv́rlv́m wa í we ladv́ng gvrayí yadø dvgwaò we í nìnø, namaq svng nø wemvdv̀mø téwa dègwa daqnøng we mø̀í ma vl yà ngà. Wervtnø v́mlv́m aqlv́m gwálv́m nvng kadø cúnshìlv́m wa nø welòng yv́ng góng mèdègishìnøngni wae. Yadø dvda mò láò góng dvgishì we nø wv́ngzàrì gvray kaq mvnoqshìrìí láò we íe. Í we namaq èrànøng we yadv́ng pv̀n nø namaq nvpè gvrayí vsháshaq í rvtnø góng mèdègishìnøngni, namaqí lálv́m nø ang móngdàn svng èlánøng, angò døngman lòng svng vzv̀ng èlánøng. Wekvt dvzøm dvzi yadv́ng pv̀n nø namaq svng èrv̀m madaqnønge vl yà ngà. Dèni dvzøm dvzi wa we nø zaqshøp zaqnang lv́nglv́m pø̀ vshé gv̀msùng shvngbe kaq svng vsvng tiq gǿ rà we kaq svng dvtú we íe. Yayv́ngø mvdø̀ng shǿn mvyǿ we nø gvray kaq nøt peq rvtshì nø kv́mrà we, vlǿmshìrà we nvng Kàngpè Yesuí gvrayí ngà svng èrøtnøng ngàí vtv́nalv́m íe, èrøtnøng lúnlv́m íe wa dvkv́mkà vzíshaq í lòng svng kv́mràe. Mati 7 tut 7 ciq, Yeremi 29 tut 12 ciq kèní 14 ciq, 33 tut 3 ciq vdòng taq gø yalòng mvshǿl shèngøt nì we íe. Wervtnø pèmè nvm vchvng rìé, gvray ang móngdàn nvng ang døngman lòng svng vzv̀ng nøngmaqí lálv́m rvtnø gvray mòngkà taq shvngøt dvditcha dvzaqshìlv́m waí wa we mvshǿl vyv́ng na ròe. Gvray mòngzø̀l lòng laq lú ni pamvra.